Данный материал записан специально с целью показать, как звучит карагаш-ногайский диалект ногайского языка. За основу взят словарь доктора филологических наук, тюрколога Леонида Шейсултановича Арсланова из его монографии «Язык ногайцев-карагашей», Набережные Челны, 1992 год. Аба — мать, бабушка со стороны отца. Абанъман тормайсынъ гой. Ты же не живёшь с матерью. Абысын — невестка, жена одного брата по отношению к жене другого брата или родственника. Аданас татув болса, ат коьп болар. Абысын татув болса, ас коьп болар. Если единоутробные братья дружны, то лошадей будет много. Если невестки дружны, то еды будет много. Абыт — шаг. Эки абыт жерде турады. Живёт в двух шагах отсюда. Авыз бирлик — единство, сплочённость. Мактансак та болгандай, авыз бирлик ел болса. Можно похвастаться, коли дружна страна. Авылдас — сосед. Авылдасынъ ким болса, аданасынъ сол болар. Кто твой сосед, тот и будет твоим братом. Аданас — родной, единоутробный, единокровный. Аданастынъ аты озганша, авылдастынъ тайы озсын. Пусть лучше жеребёнок соседа победит в скачках, чем лошадь брата. Адыраспан — гармала, ботанический термин. Адыраспан, сенмесинъ, 60 авырувга ем истин. Адыраспан, ты ли это? Лекарство от 160 болезней. Азарлав — сердиться, ругаться. Мен асыгып олтырып, мал келеди, халк мени азарлайды. Несмотря на то, что я спешу, скот всё идёт, народ меня ругает. Азгантай — немного, немножечко, чуточку. Азгантай авыл элимиз, несилимиз карагаш. Наша страна состоит из нескольких сёл, род наш — карагаш. Азгырув — совращать, подстрекать. Аранъызга азгырган болар. Наверное, он испортил отношения между вами. Азув — похудеть, худеть, истощаться. Аьвелгидей тувыл, номай азыптым. Такая, как прежде, порядком похудела. Ая — ладонь. Аям кыша, акша кирер. Ладонь чешется к деньгам. Аягы авыр — беременная женщина. Айбар — привлекательный, красивый. Алыстан айбар болып коьринеди. Издалека кажется красивым. Айдар — чуб, пучок волос, оставленный на макушке. Айкасув — ходить вместе, ходить друг к другу. Айлак — особенно, очень. Айлак коьркем кыз. Эта девочка очень красива. Айыклав — клевета. Анълаган ер джигиттинъ артыннан айыклап душпан табадылар. В умном парне, оклеветав, находит врага. Айыл — подпруга для седла. Айындык — молния. Айындык чаркырайды. Молния сверкает. Айыр — вилы. Айырынъды ал тагы. Возьми свои вилы. Акку — лебедь. Акку тормайды. Лебедь не живёт здесь. Актерек — ботанический термин, осокорь. Анавда актерек аралы бар. Там остров из осоки. Осоки. Ал — а, ну, итак, таким образом. Ал, кеттик. Ну, пошли. Алакан — ладонь. Алаканынъда болса, зат болады. Если в твоей ладони есть деньги, то вещь найдётся. Аланнав — оказаться в недоумении, отвлекаться, не знать, верить или не верить. Алапес — пёстрый, в материале. Алапес мата бар. Есть пёстрый материал. Аласа — низкий. Аласа терек асты боран. Под низким деревом буран. Алатегин — слепень. Алдын куьн — позавчера. Биз келдик алдын куьн. Мы вчера приехали, позавчера приехали. Алкым — горло, глотка. Алкынув — спешить, запыхаться. Оны алкынып айткысы келеди. Торопится сообщить, сказать об этом. Запыхаться, горячиться, напрягать усилия. Алыс — далеко. Муны алыстан алмак керек. Это надо взять издалека. Апан — бездонный, глубокий. Сильно захотеть есть. Апанынъ ашылган чок па? Не появилось после пожелания покушать, поесть? Арал — остров. Сонда аралда туристлер ятыр. Там на острове живут туристы. Аран — еле, насилу. Сумкады аран черден суьйреп келдим. Еле притащила сумку. Араша — человек, разнимающий людей при драке. Арашага таяк тиед. Разнимающему достанется палка. Арман — дальше. Арман кетеди Ахтуба. Ахтуба течёт дальше. Арманы — заветная мечта, забота. Армашта. Ойнар да куьлер шагында армаштан, кардаш, кетесинъ. Вместо того, чтобы играть и веселиться, прежде времени уходишь. Арна — большая река. Арсылдав — гавкать. Неге арсылдайсынъ? Чего ты гавкаешь? Арыс — оглобля. Арбанынъ арысы бар. У телеги есть оглобля. Арбув — защитить, защищать. Кызыл канга боялып, елди арышып алдык биз. Обагрив себя красной кровью, родину защитили мы. Асав ат — необъезженная лошадь. Асбавшы — женщина-повар, готовящая еду для больших праздников, свадеб. Аспан — небо. Асымлык — кусок, кусочек. Асымлыкка косымлык, абатайыма сорпалык. Куску привесок, маме для супа. Атак — кличка, прозвание. Карагаш атак тагылган. Дано прозвище Карагаш. Атан — холощёный верблюд. Атпа — сыпь, крапивница. Атпа кызарып шыкты. Появилась сыпь с краснотой. Атув — ичиги, мягкие сапожки с галошами. Сафьяновые ноговицы. Ашар — ключ. Сары кыртынъыздынъ ашарын бер тагы. Дай ключ от того жёлтого замка. Ажар — лицо, вид. Ажарынъ нашар болып кетеди. Лицо твоё стало плохим. Анъ — охота, охотник. Анъга шыгып келейик. Сходим на охоту. Каз кангылдап, кув ушкан, анъшылар кийик авлаган. Гуси гоготали, лебеди летали, охотники охотились на дичь. Аьвен — соккы, ступа. Аьви — песни, частушки исполняемые. Аьзелде — раньше, прежде. Наьсилимиз аьзелде боьлинген Кубан элинен. Наш народ в старину отделился от страны Кубанской. Аьйдик — щёголь. Меним чездем аьйдик. Мой зять щёголь. Аьйим — любая женщина, родственница со стороны матери. Аьк — катык. Аьлуькин — окунь. Аьнкей — вот же. Аьнкей киятыр. Вот же он идёт. Аьнчетсин — будь проклят, пропади пропадом. Сен, Ибрай, койшы, не зат суьйлейсинъ, аьнчетсин. Ты, Ибрай, оставь его, что ты мелешь, пропади ты пропадом. Аьпте — старшая сестра. Аьп-аьрув — становиться хорошим. Аьрне — во всяком случае, что бы ни стало. Аьрув — добрый, хороший, красивый. Айт, кызым, аьрув болады. Скажи, доченька, хорошо будет. Бавыр — печень, печёнка. Подножие горы, холма. Багынув — подчиняться, покориться. Не халь этсин калганы, амалсызнын багынган. Что же могли предпринять остальные, без другого пути подчинились. Бадымжан — баклажан. Бадырак — пучеглазый, большеглазый. Бадырак коьзли уьйкен киси. Пожилой человек с большими глазами. Базласув — соревноваться, соревнование. Эр мен катын базласын, айырым аьви айтыскан. Мужчины и женщины соревновались, пели друг другу особые песни. Бай — муж, первое значение. Второе значение — богач. Байдан кайткан кыздан кайтып шапкан чав артык. Девушка, ушедшая от мужа, хуже войска, возвращающегося с поля. Баяв — слово табу: нет, не имеется. Сол затым баяв. Эта вещь в запрете, о ней нельзя сказать «есть». Байгыс — бедняга. Эсигим ашык, койным бос, келе алмайды яс байгыс. Дверь открыта, объятия раскрыты, не может прийти бедняга. Байпак — валенки. Байпше — первая жена, богатая жена. Байтерек — тополь, ива. Байытув — гасить, выключать свет. Балапан — цыплёнок. Балатай — ласкательное слово. Алдым, балатай, алдым. Взяла, милый, взяла. Балдыр — метис. Эки арада балдыр мен. Я метис в серёдке. Балсынув — жеманиться, ломаться. Баскыр — шерстяная лента для кибитки. Бастырув — окучивать картофель. Басын байлав — выдать замуж. Басын байлап кояйык, белги тагайык. Выдадим замуж, привяжем ленту. Батага — рыбачий посёлок, рыбзавод. Батагадан туз алма, казанлыдан кыз алма. В ватаге соль не покупай, на казанской татарке не женись. Батпа — ящерица круглоголовка. Батпак — грязь, топь, болото. Кыста батпак болады. Зимой бывает грязь. Батпаша — ящерица песчаная. Батыраш — мята. Баьдик — болтун. Демсиз баьдик болмайым, етсенъиз болган канагаткан. Не стану болтуном, если довольны этим. Баьлен — несколько. Баьлен ат ман ысламапты. Не смог взять несколькими лошадьми. Баьпиш — башмаки, чувяки. Бегит — запрудить, закрывать. Бедев — бесплодная женщина. Онынъ пишеси бедев экен. Его жена бесплодная, оказывается. Безгек балык — бычок. Бейтип — булай этип, таким образом. Со киси бейтип ойлайды. Тот человек вот так думает. Берли баска — придурок, дурак. Бермен — сюда, поближе. Бермен кел. Поближе подойди. Бермеген — предлог, с тех пор. Бираздан бермеген келген жок. Прошло немного времени с тех пор, как он не стал приходить. Бойлый — всю дорогу. Бойлый барам калага. В город постоянно езжу. Бойыскан — верёвка для привязывания телёнка. Болжал — намерение, предположение. Аькелуьвге тар жерге бир куьни ол болжаган. Однажды намеревался загнать его в узкое место. Бора — верблюд-самец. Борасын — позёмка, метель. Боршын — обувь из невыделанной кожи, поршень. Босанув — родить, рожать. Май айында босанды, родила в мае. Бос кора, загон для скота. Ботакай, судак. Ботлашык, топинамбур, земляная груша. Буйыгув, съёжиться, замёрзнуть от холода. Неге буйыгып олтырасынъ? Чё ты съёжился? Буйырманъыз, не обессудьте. Буйырманъыз айыпка, ойланып булай жад эттим. Так, как подумал, так и вспомнил. Булак, источник, ключ. Второе, гной. Актуба меним булагым, Ахтуба моя поилица. Буршув, заплесневать, прокисать. Мынав аш буршып калган, этот суп прокис. Бужыр, неровный, корявый, шероховатый. Боьле, дети, рождённые от родных сестёр. Боьле картаба, двоюродная сестра по матери. Боьрек, пельмени, пирожки. Боьригоьз, волчьи ягоды, паслён. Буьйин, прямая кишка. Буьйрек, почки. Буьйрек май, почечное сало. Буьлдирен, ежевика. Буьркеншик, сетчатая часть желудка. Буьристируьв, ошпарить. Колында буьристирип алма, не ошпарь руку. Будан, густая мучная болтушка. Быяла, зеркало. Бырыгув, дурачиться, баловаться, быть в беспорядке, в хаосе. Бырыктырув, смешиваться, путать. Билек, рука ниже локтя. Билем, видимо, очевидно. Поезд, билем, болмапты. Поезда, видимо, не было. Гой, частица ведь, же. Гедей, слуга, батрак. Буква Д. Да, частица уж, уже, -ка. Мынав заттан аша да, ешь уже с этого блюда. Даваз, голос, звук. Ата-анасы каргаган сонъ давазы кыздай шагаладынъ. После того как прокляли её родители, голос у чайки стал как у девушки. Дагы, частица -ка, же. Сол айтады: «Сейитлерден аькетинъиз дагы». Тот говорит: «Увезите-ка из Сеитовки». Дагырда, разговор, беседа. Кешки дагырдалары аьруьв болады картлардынъ. Вечерние разговоры бывают хороши у стариков. Данъгыш, постоянно. Данъгыш келеди бизге, постоянно приходит к нам. Данъкы, слава, известность. Шакырган тойга бараман, атаклы элдинъ данъкыман. Хожу на званые пиры со славой знаменитой страны. Дам, надежда, упование, рок, судьба. Келди, дам келтирди, пришла, судьба привела. Дан, сплошь, целиком. Бизим заманда буьркенип олтырат дан кызлар. В наше время все девушки сидели, полностью укрывались платком. Дармен, лекарство. Дейим, предлог до. Эртемен сагат 7-ге дейин калады. Утром остаётся до 7 часов. Доза, доля. Вакыты жеткен сонъ коьтерилген дозамыз. Пришло время и нашей доли. Дом-домбай, полный, о человеке. Дорба, сумка, мешочек. Алыстан арбалаганша, жакыннан дорбала. Чем везти на арбе издалека, лучше таскать в дорбе оттуда, поближе, в сумке. Доьнен, четырёхгодовалый бык, баран, верблюд, жеребёнок. Доьнекын, четырёхгодовалая тёлка, кобыла, верблюдица, овца. Дубыя, фасоль. Дым, ничего совершенно. Олардан дым да жок, от них ничего нет. Дымкыл, влажный. Буква Е. Егин асы, овощи. Езуьв, мять, смять. Йийируьв, прясть. Эл, деревня, страна. Эл бай болган, мал коьп болган. Деревня была богатой, скотины было много. Елев, месить тесто. Елим алан, сумерки. Элши, сват, сваха. Айттырып кызды алыстан, жуьрген элши арада. Енъбеклев, ходить на четвереньках, ползать. Понагружать, перекладывать на чьи-то плечи. Ен, метка на ушке овцы. Эндиги, уж, уже, наречие теперь, сейчас. Эне, мать, бабушка со стороны матери. Эп, ловкость, способ. Эбин тапкан эт джеед. Тот, кто может, тот и мясо ест. Эргенек, клеточная ограда, загон для скота. Эргенекли, род Эргенек, да, одноимённая тамга. Эргенекти сындырыпсынъ гой, ты сломал мою ограду. Эрке, третья сестра мужа для жены. Эркек, мужчина. Другое значение: самец птиц, животных. Эркек соьйлесе де, орысша да араластырып джибереди. Мужчина, когда разговаривает, всё равно примешивает русские слова. Эртек, сказка. Эртеги айт та, расскажи сказку. Эртеги, сказка, сказочный. Эртен, завтра, на следующий день. Маган айтар ол эртен, он завтра мне скажет. Эригисув, спорить. Эрис, непослушный. Эрис тынъламай айтканды. Тот, кто не слушает то, что говорят. Этуьв — делать, сделать. Коьрген этер сыйлыкты, тойган берер саркытты. Повидавший жизнь устроит угощение, насытившийся отдаст остатки пищи. Эшки, коза. Энуьв — сниться, о сне. Бизим бабай энген туьсине, ему снился наш дед. Буква З. Завык, удовольствие, веселье. Коьнъил ашып завык эттим, тынълаганлар айыпка алмас деп ойлайым. Получил удовольствие, повеселился, а тот, кто слушал, думаю, не осудит. Заялав — ранить, изуродовать, покалечить. Бетин заялады, искалечил лицо. Замык, ботаническая паволока, головка рогоза. Зат, первое значение — вещь, второе — что. Басына зат байла, повяжи что-нибудь на голову. Замет, самет — моментально, быстро, мигом, в два счёта. Бир заметте кибитке барып келдим, моментально сходил в магазин. Зарын урып — рыдать, ревмя реветь. Чылав — истомиться в ожидании. Зембиль, сумка, плетёная из камыша, чакана. Зыгыт — хитрый. Оьзинъ де сондай зыгыт, и сам такой хитрый. Зыра — ложь. Зыра зат соьйлейди, говорит ложь. Зырылдак — обманщик, лгун. Бир кыз зырылдак — это девочка-обманщица. Буква И краткая. Яга, первое значение — воротник, второе значение — берег реки, река. Майшабак ягадан коьринеди. Сельдь была видна с берега. Ягув, первое значение — включить свет, зажигать свет, второе значение — топить печь, третье значение — мазать масло. Яз, лето. Язда Актобадынъ сувы саярады. Летом вода Актобы мелеет. Язув, первое значение — писать, второе значение — раскатывать тесто. Оклав ман яздым, раскатала тесто скалкой. Яран, любимый. Коьнъили яран дослары ман энъгемесин курады, беседует со своими любимыми друзьями. Янъгалак, эхо. Язлыкта сагын вакытта янъгалак болады. Весной, когда марево, бывает эхо. Ятак, круглая шапка. Йора, друг. Темур дос, йораларым калды ав Хожатай элинде. Друг Тимур, друзья мои остались в Хожатаевке. Кавга, кожаное ведро. Басы кавгадай, акылы жок. Голова как ведро, ума нету. Кажавласув, ехидничать, подтрунивать друг над другом. Буква К. Къ. Кавга, кожаное ведро. Басы кавгадай, акылы жок. Голова как ведро, ума нету. Кажавласув, ехидничать, подтрунивать друг над другом. Кажавласып айтайык, данъкы шыксын. Будем петь подтрунивания друг над другом, весело будет. Кавырсын, перо птицы, пух. Кайтагайын, случайно. Кайтагайын соьйлеп койма, не расскажи случайно. Кайтадаваз, эхо. Кайталав, отказаться, отказываться. Возвратить. Кайтыс болув, скончаться, умереть. Онынъ келини кайтыс болды, его сноха скончалась. Кайызгак, перхоть. Кайыр, сырой речной песок. Сувдынъ туьби кайырлы. Дно воды песчаное. Как — первое значение: пополам. Второе: сухой кизяк. Бир алмады как ярып джибердим ярга боьлекке. Разделив яблоко пополам, послав любимой в подарок. Какаш — сушёное мясо. Калав — ну, ну-ка. Халк каласа, хан туьесин сояды. Если народ скажет, хан верблюда зарежет. Калай — как, каким образом. Балыклары калай экен? Как же у них насчёт рыбы? Калакай — пресная лепёшка, выпеченная между двумя сковородками. Калакбас — анатомическое, лопатка, кость. Калкан — поплавок. Второе значение — щит. Калпак — шляпа. Калта — портмоне, маленький мешочек. Калтанлав — шататься. Бир заты калтанлап турады. Что-то здесь шатается. Калтан-колтан — вразвалку. Калтан-колтан кетип атыр. Идёт вразвалку. Камбак — перекати-поле. Кандай — какой. Кандай савыт бул? Какая это посуда? Капак — ворота. Каптал — бешмет. Карамык — паслён чёрный. Карача — зоологическое, казарка. Карашык — зрачок. Кара торгай — скворец. Кара джумран — водяная крыса. Каргу — прыгать. Ах, аягынъ сынгыры, эшкидей каргып турганын караш. Ах, чтоб ты ногу сломал, как он прыгает, будто коза. Каргыма — язь. Каркыра — навес. Картаба — двоюродная сестра по отцу. Карув — сила, мощь. Билегинде карувы бар. Есть сила в руке. Карын — желудок, второе значение — рука выше локтя. Карын боьле — дети, рождённые от родных сестёр. Карыжла — расход, расходовать. Атасын джаьллемеген, санамай карыжлаган. Не пожалел отца, расходовал, не считая. Касартка — клещ. Каска — несчастный, бедный, обиженный судьбой, жалкий. Эй, каска, соны алган. Ой, бедняга, взял того. Второе значение — лысина, лысинка, белая полоса на лбу. Каскыр — волк. Каталав — катиться. Ыслап каталаган болар. Очевидно, поймал и покатился. Каталак, каталак — клубок. Каталак таркаттым. Размотал клубок. Катарында — возле, около, рядом. Мына ерде бизге катар турады. Вот здесь рядом с нами живёт. Каткыл джер — твёрдая почва, земля. Каты кисиде мал турар, каткыл джерде сув турар. У твёрдого богатство хранится, на твёрдой почве вода держится. Кашаган — быстроходный верблюд. Туье. Кашаган туье — быстроходный верблюд. Кашар — тёлка-двухлетка. Кашкалдак — лысуха, зоологическое. Кангув — пропадать, бродяжничать. Мына бала кангып-кангып уьйди коьрбейди. Этот ребёнок бродил весь день, дома не видел. Канку — прозвище, издёвка. Аьр урувга айырым канку тагылган. Каждому роду было дано обидное прозвище. Кобылатув — окружать. Кобылатып каршыгадай шыбын шыбын аьдил джанды алар. Окружив, как коршун, муха погубит, невинную душу убьёт. Кога — ботаническое, куга, ситник. Второе значение — мата из куги. Айт дегенде агалар, коьлде биткен когалар. Если сказать, братья, в озере кончилась куга. Козалак — арба на двух колёсах. Козгану — ругаться, сердиться. Сен салам айтканга козганасынъ экен. Ты, оказывается, ругаешь за то, что тебе салам передают. Коздырув — дразнить, раздражать. Койбалык — жерех. Харьковтан келген киси койбалык ыслайды. Человек, приехавший из Харькова, ловит жереха. Койым — кладбище. Койым — кладбище. Койымдары бар Патшалыктынъ. В Патшалыке есть кладбище. Койын — ураган, буря, вихрь. Койындай болып кум барып атыр. Как ураган, метёт песок. Койыртпак — напиток, приготовляемый смешением свежего молока с кислым. Коканай — мусор. Конан — жеребёнок, верблюд до 2 лет. Кора — двор, второе значение — забор, ограда. Коранъызда болсам да, конып шыгайым. Переночую-ка я хотя бы в вашем дворе. Корав — чинить, ремонтировать. Кораз — петух. Коратак — забор. Коратакны корасынъ ма? Будешь ли ставить забор? Коргав — охранять, защищать. Кетти элди коргавга. Ушёл защищать родину. Кортпа — зоологическое, белуга. Косаяк — тушканчик. Косак — первое значение — кушак. Белимдеги косагымды илдим бавга. Кушак свой повесил на верёвку. Второе значение — пара, связанные парами. Переносное значение — супруги, супружеская чета. Косагыннан айырмай беш увыл тап. Роди друг за другом парами пятерых сыновей, не разлучаясь с мужем. Косымлык — привесок, довесок. Асымлыкка косымлык, абатайыма сорпалык. Куску привесок, маме для супа. Кошакан — ягнёнок. Куйка — палёная кожа. Кулав — падение, падать. Кулак бав — гуж, гужевой транспорт. Колдав — передняя часть, ляжка скота. Кулпы — надгробие, надгробный камень. Колшак — носовая часть лодки, судна. Кунан кой. Кунан кой — баран по третьему году. Кунажын — тёлка, верблюдица, овца-трёхлетка. Курав — строить, организовывать. Баьри курады, туьзип биледи. Всё строить умеет, строить. Той маьжлиси куралган жыры, домбыра, биюв мен. Устроена свадьба с песней, с плясками. Курбы — сверстник, одногодка. Наьзиллик пен суьйлескен, ойнап курбы-тенъ менен. Вёл приятные разговоры, шутя со своими сверстниками. Курткашык — радуга. Курттай — маленький, малюсенький. Курык — аркан. Кутан — цапля. Кутарув — заканчивать, завершать. Сегизди кутарып, 2 жыл окыды. Закончив восемь классов, учился 2 года. Кутык — ушная сера. Кушын — перо, перья птицы. Ку — лебедь. Каз канъгылдап, ку ушкан, анъшылар кийик авлаган. Гуси гоготали, лебеди летали, охотники охотились за дичью. Кувырдак — жареное мясо, жаркое. Куярув — вянуть, увядать. Оьлдинъ, мамай, кор болдынъ, оьлен туьби куярды. Умерла ты, мама, измучилась, корень травы увял. Кыдырув — отдыхать, гулять, ездить в гости. Доьрт кызы бар, кыдыра береди. У неё четыре дочери, она гуляет в гости, по гостям ездит. Кызба — малярия. Кызбады кутардылар. Малярию ликвидировали. Кызганув — ревновать, завидовать. Кызганады гой, оьзинъ коьрип турсынъ гой. Ревнует она, сам же видишь. Кызгыш — зоологическое, пигалица. Кыздырмыш — пресная лепёшка, жаренная на сковородке. Кызыл — первое значение — красное, о цвете. Второе значение — колодец на песчаной местности возле барханов. Кызылша — медицинское, корь. Кый — овечий кизяк. Кыйкым — крошки, хлебные крошки. Кылав — рыбная кость. Второе — общее название колючих растений. Кыланлав — представляться, дурить. Кылыш балык — зоологическое, чехонь, рыба чехонь. Кыскаяклы — женщина. Мына кыскаяклы киятыр. Вот идёт та женщина. Келдим — ботаническое, джузгун. Буква К аналогична русской К. Келдим — ботаническое, джузгун. Кезек — очередь. Келди кезек сага да саклавга тувган элинъди. Пришла очередь и до тебя защищать родину свою. Кезинки — чулан. Кезгев — принести. Аьр дайым да яхшылык уьйинъизге кезгесин. Пусть постоянно приносит в ваш дом благополучие. Маьжлис аьр куьн кезлеспес, коьнъил ашып калайым. Пир не каждый день бывает, повеселюсь-ка я, пользуясь случаем. Кийитлев — дарить, подарить. Келгели — с тех пор. Соннан келгели мен мында турам. С тех пор как приехал оттуда, я живу здесь. Кенже — самый младший брат мужа для жены, последний ребёнок в семье. Второе значение — последний молодняк. Кеншек шоьп — ботаническое, веник луговой, степной. Кепелей — кончик хвоста у овцы. Кепкир — шумовка. Кепрен — наперник, наволочка. Керим — раз. Доьрт-беш керим келипти. Приходил четыре-пять раз. Керт — зарубка. Агашты керткилеймиз. Делаем зарубки на дереве. Керилме — лодырь, лентяй. Жарамайды колхозда болып журуьв керилме. Не годится быть лодырем в колхозе. Кесертке — ящерица. Кешинуьв — скончаться, умереть. Абасы кешинди. Мать его умерла. Кенъирек, кенъирдек — хрящ. Кенъирдек — гортань, дыхательное горло. Куьбирткели — черепаха. Куьже — постный суп. Коькше — ботаническое, ветла, ива. Акша кайын, коькшединъ туьбин кескен бар ма экен? Белая берёза, ивушка, срубил ли кто-нибудь тебя? Коьлбуга — зоологическое, выпь. Коьмек — помощь. Не зат карап турасынъ, сен де коьмек бер. Что ты глядишь, помоги и ты. Коьмекей — гортань, кадык. Коьртышкан — крот. Коьриндик — подарки, которые дают при открытии лица невесты. Иначе коьримлик. Келин келди, коьринъиз, коьримлигин беринъиз. Пришла невеста, посмотрите, за смотрины подарите. Коьсем — хорошо видящий, острый на глаз. Коьре-коьре коьсем болдым, суьйлей-суьйлей шешен болдым. Наблюдая, прозорливым стал, рассказывая, постоянным шешеном стал. То есть человек красноречивый, шешен. Куьзем — шерсть осенней стрижки. Куьртик — сугробы, снежные заносы. Кырпык чечей — ёж. Кирт — замок. Сары кирттинъ ашарын бер тагы. Дай-ка ключ от жёлтого замка. Киртлев — запирать, закрывать на замок. Ол киртлеп кеткен. Он ушёл, заперев на замок. Кишкентай — маленький, немного. Буква Л. Лав-лав — сильно гореть, о костре. Лав-лав атыр ол, от шыгыватыр. Сильно он горит, возникает пожар. Лак — козлёнок. Лака — сомёнок. Лакса — лапша. Лактыру — бросать, бросить, кинуть. Харламов шайбады лактырды. Харламов забросил шайбу. Лямжеваз — мускатный орех. Локым — вид баурсака. Буква М. Мазаллы — сильный, мощный. Бу ат мазаллы. Эта лошадь сильная, большая. Майкамбак — перекати-поле. Майшабак — сельдь, селёдка. Майшабак бизге минмейди. Сельдь к нам не подымается. Майыстыру — гнуть, погнуть. Макбал — бархат, плюш. Макбара — кладбище. Малтав — медленно грести вёслами, погружая и опуская их. Йылымшыдынъ алтавы, алтавыдан малтавы. Шестеро рыбаков, шестеро гребущих. Мамырса — толокно. Маьнет — рубль, деньги. Биз барганда кудагай ак маьнет шашар. Когда мы придём, сваха рассыплет белые монеты. Мараз — болезнь, недуг. Мараз басымды сав этип жуьрдим. Ходила, считая больную голову за здоровую. Мансай — корень чакана. Маркам — любимый. Ранний приплод — второе значение. Бул марка бузав экен. Это, оказывается, телёнок раннего скота. Март чомран — суслик. Мартышка — большая белая чайка. Маса темир — щипцы. Маса темиринъ бар ма? У тебя есть щипцы? Мата — материал. Кибитте кызыл мата номай. В магазине много красного материала. Маткап — клещи. Маштак — низкий, невысокий. Маьнъгилик — вечный, вечность. Маьнъгилик картлар бар гой. Есть же старики преклонного возраста. Мезбек — этнографический, брачный головной убор невесты. Мен — прозвище, издёвка. Мент — знак, метка. Агайым мент салган сонъ, болмас тагын жырламай. Разве братья дали знак? Нельзя не петь. Мес — ичиги, лёгкие сапожки, сафьяновые сапожки без подошвы. Мукам — обращение к брату, иногда к отцу. Мошаган — череда трёхраздельный, ботанический термин. Мурзам — второй брат мужа для жены. Мурт — кончики усов. Муьйис — угол. Мыя — ботаническое, солодовник, солодковый корень. Коьнъгирейип коьринген коьл аркадынъ мыйысы. То, что виднеется зелёное, — солодовник на берегу озера. Мыя — солодковый корень. Мыйдай — до потери сознания, в дым. Анадынъ киятканын караш, мыйдай эсирик. Посмотри, как он идёт, в дым пьяный. Буква Н. Нагаш тутам — тётя по матери. Нагаша — двоюродный брат по матери. Начта, нагаш ата — дедушка по матери. Надай — вот такой. Надай коьл, келгенде пишесининъ куьеви оьлсе. Вот такое дело, если в пути умрёт муж жены. Наьлбек — тарелка. Наьресте — ребёнок, младенец. Немере — внуки от сыновей. Несие — долг, кредит. Жуьр, калага барайык, акшамыз йок, кайтейик, несиеге алайык. Пойдём в город. Что будем делать, если денег нет? Возьмём в долг. Номай — много, полно. Номай ногайлар бар. Есть много ногайцев. Буква О. Обыр тырнак — палец рядом с мизинцем. Оганша — до этого, до сих пор. Оганша ногай деп жазылды. До этого записывался ногайцем. Огу — тошнить. Огып ятырман, кусаяк болып. Тошнит, подступает рвота. Ой — ложбина, низина, низменность. Второе значение — вогнутое углубление. Третье значение — мысль. Кырдан ойга джувырган туьлки болар. Кажавласып айтайык, куьлки болар. Бегущая с поля в овраг лиса. Споём подтрунивание друг над другом, весело будет. Ойнак — нерест рыбы, время метания икры. Ойык — прорубь, второе значение — шест кибитки, юрты. Ойыктан сув аламыз, оямыз балтаман. Воду берём с проруби, прорубаем топором. Уьйтев — так делать. Уьйтсем, атас оьпкелейди гой. Если я так сделаю, отец обидится. Олтабар — сычуг. Олтыра — сиденье в лодке. Олджа — добыча, трофей. Омырав — ворот, разрез. Коьйлек омыравы — разрез платья. Опырак — одежда. Аьдем коьзи опырак. Глаза человека обращены на одежду. Опыр-топыр — беспорядок, суматоха. Опыр-топыр келме дагын. Не суетись ты зря. Ортлав — набирать полный рот. Ортлап иш — пей, набрав полный рот. Отарша чапырак — ботанический, подорожник. Онлав — чинить, ремонтировать. Водокачкады онлап кайттылар. Ремонтировали водокачку. Узартув. Буква Оь. Оьзек — рукава, приток реки. Оьзеклер бар сондай — есть такие протоки. Оьркен — побеги, веточки, потомство. Бир атадан оьркенлеп болаган татув авылдас. Болган татув авылдас. Происходившая от одного предка деревня была дружной. Оьтпек — хлеб. Оьтирик — ложь, обман, небылица. Мен де бир талай оьтирик соьйледим. Одну небылицу рассказал и я. Оьшируьв — погасить, убавить. Сен шамды оьшир — ты убавь лампу. Оьнгири — ущелье. Буква П. Пырнагы куьн — позавчера. Пыслак — сыр домашнего приготовления. Пыслык — песочная вьюшка. Пыслык — печная вьюшка. Пыжба токла — кастрат. Пше — женщина. Буква С. Сав бол — спасибо. Хатынъ уьшин сав бол айтам. За письмо твоё скажу тебе спасибо. Сагын — мираж, марево. Сай — речка высохшая. Савдегердинъ арбасы сайда турар. Арба торговца стоит у высохшей речки. Саяк — необъезженная лошадь. Нада доьрт джылкы бар саяк. Там есть четыре необъезженных лошади. Сакат — увечье, увечный. Аягым сакат — нога моя изувеченная. Инвалид, калека. Сакман — сакманщик во время окота овец. Саксав — скучать, тосковать. Калем алып хат джаздым, сагынып, саксап элимди. Взял я карандаш, написал письмо, тоскую по своей родине. Саксыр — брюки. Сакыйна — медицинская, мигрень. Сакув — остерегаться. Джуьрген джерде сагып джуьр — остерегайся, где бы ты ни находился. Салак — бестолковый, неряшливый. Салмаклы — тяжёлый. Самай — висок, бакенбарды. Сан — бедро, ляжка. Сарбас шоьп — ботанический, тысячелистник. Саркыт — остаток пищи, обычно почтенных гостей, которым угощают других. Второе значение — выделенная доля гостинцев. Сары кулак — тёлка-четырёхлетка. Саьвле — луч. Саьвле туьсипти на якка — луч попал на эту сторону. Сякы — как будто бы. Саьли — вторник. Саьрин — прохлада, тень. Джаздынъ куьни той болганда саьринде шалашта олтырадылар. Летом во время свадьбы сидят в прохладе в шалаше. Селеке этуьв — опозорить, насмехаться. Сен мени селеке эткинъ келип тур. Ты хочешь меня опозорить в данный момент. Сеп — помощь. Бака сейсе, коьлге сеп. Лягушка мочится — помощь озеру. Серке — козёл. Сой — род, племя. Аьр бир тойда сайраган сиздинъ сойдыр. На каждой свадьбе поёт, заливается, наверное, из вашего рода. Сока — столб. Сокадан бийик кишкей тоьбенейди. Выше столба сделай немножко ниже. Сокта — третий брат мужа для жены. Солак — уключина. Приспособление в борту лодки для упора весла при гребле. Соланув — мокнуть, взмокнуть, обмакивать, обмакнуть, намокать. Сона — зоологическое, овод, слепень. Соьз май — сальная железа. Суьйтип — таким образом. Заманында суьйтип айтатаган эди — в своё время рассказывала таким образом. Соьлеги — сейчас, в данную минуту, теперешний, современный. Соьлеги балалар тынълавлы, нынешние дети послушные. Суьзбе, масса творога от катыка, пропущенного через марлю. Суьйрек, зоологическое, минога, угорь. Суьс, деревянная вилка для вынимания мяса из котла. Суьтлиген, молочай. Суьнъгуь, нырять, ныряние. Сувагаш, коромысло. Джаяв тасындым сувды сувагаш ман, воду таскала коромыслом. Сув артылув, переправляться через водную преграду. Сув артылсанъ, патшалык, переправишься, будет находиться патшалык. Суват, водопой. Хожатай экен суватлы, месли Замзам сувыдай. Хожатай — широкие водопои, вода в них подобна Замзам. Сув ялдав, плавать. Сулык, полотенце. Сулык колынъды суьртпеге, полотенце для вытирания рук твоих. Сувот, ботаническое, просянка. Сувыр, зоологическое, ласка. Сыбырлав, шептать. Сыгыр, очередь. Аьзелгидей йок охот, тек калмайым сыгырдан. Желания, как прежде, нет, не хочу очередь пропустить. Сыя туьс, фиолетовый. Сыяк, двор, воля, наружная сторона. Сыяктан джел оьсип кетти. С улицы подул ветер. Сылапсын, корыто. Сылкылдак, икота, икать. Сылтырмак, колокольчик, бубенчик. Сылтыр-сылтыр сылтырмак, сылтырат та атка так. Динь-динь, колокольчик звенит, прозвени-ка да привяжи к лошади. Сына, клин. Сыра, раз, хотя бы раз. Второе значение — ничего. Третье — линия, расположенная в ряд. Астрахань музейине кирдинъ ме сыра? Ты хоть раз бывал в Астраханском музее? Коьрмеймен сыра, ничего не вижу. Сырт, внешняя сторона, наружная сторона. Второе значение — задняя сторона чего-то. Сысе, первое значение — стекло, стекло лампы. Второе значение — ламповое стекло, бутылка, склянка. Сысек, годовалый ягнёнок. Сынген, жидкий. Сынгени куьже болады. То, что жидко, превратится в куьже, суп. Буква Т. Тавын уьнъгири, ущелье. Тай, ласковый, милый. Второе значение — жеребёнок по второму году. Тай, мен сага шай берейим. Милый, я тебе чай подам. Таяв, шест, подпорка, столб. Тайгану, раскатываться, разъезжаться. Тайлак, молодой верблюжонок, годовалый верблюжонок. Тайыз, мелкий, мелко, о реке. Тахтамбет, нары, тахтамет. Такыршак, земляной пол. Талав, болезнь, хворь. Второе значение — желание, намерение. Билмей калдык оьзимиз, ишке кеткен талавы. Не распознали мы болезнь, она ушла вовнутрь. СССР да алуда экен талавы. Он, оказывается, намеревался захватить СССР. Талай, несколько, довольно много. Бар, бир талай халк бар. Иди, народу собралось порядочно. Талака, спор. Бир-бири мен урысып, талакатас болдылар. Стали соперниками, ругаясь друг с другом. Тамаган, послелог, по направлению к. Кешке тамаган ишпеге келеди. К вечеру приходит напиться воды. Тамак, первое значение — еда, пища. Второе значение — глотка. Третье значение — протока. О тамак асатаган эди. Она готовила, бывало, пищу, обед. Тамак бав, супонь. Тамалак, веселье, весёлый. Вай, тамашактай зат экен. Оказывается, интересная вещь. Тамаша, интересное, увлекательное, удивление, изумление. Тамызу, зажечь, зажигать. Шамды тамыз, зажги-ка лампу. Таркав, расходиться, разойтись. Балык таркап кетти, рыба разошлась. Таркан, человек, который распоряжается винами, виночерпий. Таркату, разматывать, расплетать нитку, верёвку. Тастаркан, скатерть. Тас тоьбе, макушка, темя. Тасыр-тусыр, беспорядочно. Танъкы, мало, скудно. Танълай, анатомическое, нёбо. Таьтли юзим салайым танълайынъа. Положу-ка я сладкий изюм на твоё нёбо. Танъ-тамаша, чудеса, диво, удивление. Тоьпелек, небольшого роста, но полненькая. Тоьпелек кене бир кыз, довольно полненькая девочка. Тебен ине, толстая игла, шорная игла. Тегершик, колесо. Тезек, кизяк, топливо. Аданасын, джан тенъим, джайлавда кара тезекке. Двоюродная сестра дорогая, на джайлаве посмотри на кизяк. Текпек, ботаническое, кустарник. Теклев, добрый, приветливый. Халкка теклев болган киси яхшы. Народу хорош добрый человек. Тел, проволока. Телмезан, ботаническое, белена. Тепкир, луг возле половодья. Бизде тилек бир болса, тепкирде болсын тойымыз. Если у нас желание одно, пусть свадьба наша пройдёт на лугу. Тербев — послать, принести. Тойынъызга уьйгилик тербесин — пусть ваша свадьба будет счастливой. Тергев — первое значение: брезгать, второе: велеть, повелевать. Тергеп турган киси кастады тез табады. Брезгливый человек заболевает скорее. Кара акылынъ терген сонъ, билгенди айтпай болар ма? Можно не сказать то, о чём знаешь, коли это подсказывает житейский опыт? Тога — пряжка. Тогаш — бублики, крендели. Асия, тогаш келе ме? Асия, крендели не привезли? Той-тобыр — свадьба, праздники. Той-тобырда мискиннер канъкулык пан кагылган. На праздниках бедняки прогонялись с них с издёвками. Ток ишек — толстая кишка. Токал — комолый, о корове. Токлы — годичный молодняк овцы. Тома — родня. Сорадым, анасыдан томалары бар. Спрашиваю, оказывается, у его матери есть родные. Томпак — выпуклый, пухлый. Томса — дверная петля. Топал бурын — осётр. Топырак бурав — песчаная буря. Торгай — воробей. Торсылдак — пузырь. Тосак — овца-двухлетка. Тоскын — поскрёбки, накипь, нагар, корка, корочка, пенка. Тостакай — чашка. Тукым-тума — родня. Тукым-тума бир-бирисин табырса берген. Родные находили друг друга. Тумалак — верблюжий помёт, шар, нечто круглое. Турагалу — вставать, стоять на ногах. Турала — дикий гусь. Туткыш — занавеска. Тобель ат — гнедой с белой отметиной на лбу. Ак тобельдинъ басында аласа нокта — на голове гнедого пёстрая узда. Тоьр — почётное место в доме. Тоьрде доьртев олтырады, мен тоьремин дейди. Эсикте бирев олтырады, оьлемин дейди. На почётном месте четверо сидят, каждый говорит: «Я господин». У двери сидит один, говорит: «Умираю». Окна и дверь. Загадка. Туьбир — окурок, второе значение: корень. Туьзуь — прямой. Туьйгиш — ступа, ступка. Туьй — пшено, пшённый. Туьйнек — маленькие соцветия, завязь. Туье тавук — индейка. Туьйир — кусочек, ломтик. Маган бир туьйир оьтпек те таба алмады. Не нашла для меня даже кусочка хлеба. Туькен — хлев. Туькенге салып коямыз сыйырды. Корову запираем в хлев. Туву — нестись, о курице. Тавук джумыртка тувады. Курица несётся. Тувы — частица отрицательная. Джастык маштак тувы ма? Не низка ли подушка? Тыгыру — кататься, катиться. Тыгыршык — ободок. Тыйгыш — вертушка для закрывания калитки. Тымалав — катиться. Алма агашыннан алыс тамалмайды. Яблоко от яблони далеко не падает, не катится. Тым-тыракай — рассеяться, разбежаться. Тым-тыракай болып кеттилер. Кеттилер ме барысы да? Все разбежались, да? Тыншаю — отдых, отдыхать. Тыныс — дыхание. Агасы бардынъ джагасы бар, иниси бардынъ тынысы бар. У кого есть старший брат, у того есть дети. У кого братишка есть, у того дыхание, покой есть. Тыракай — разбросанный, рассеянный. Джанымда джаннет экен тыракай элдинъ турагы. Оказывается, рядом со мной рай, разбросанной страны жилище. Тыжылдав — многоговорящий. Тыжылдав асыгып соьйлеген киси, иси джок, соьзи коьп тыжылдай. У многоговорящего одни слова, дела нет. Буква Ч. Чабага — жеребёнок. Чабагы — шерсть-линька весенней стрижки. Чав болу — приставать, любить. Атка чав болды — любит он лошадь. Чавырын — лопатка. Чага — берег реки, река, третье значение: воротник. Чагу — включать свет, топить, мазать масло. Светты чак — включи свет. Чазлык — весна. Чай — медленно. Мен чай соьйлейди экенмин. Я, оказывается, говорю медленно. Чайдак — всадник без седла. Чайкалу — время роста, расцвет. Чайкалып часынъ четкенде келди кезек сага да. Созрел ты, расцвела, вот пришёл твой черёд. Чайында — к слову, по поводу. Той чайында эске алсам бурынгылар аьдетин. В связи со свадьбой вспоминаю обычаи древних. Чак — щека. Чалдав — купаться, купание. Чамгандыру — заставлять ругаться, сердиться. Оны аькелип чамгандырасынъ — приводишь его, заставляешь ругаться. Чан авыру — боль души, жалость. Чан авырыпты куштынъ атана. Сердце заныло у птицы из-за старика. Джансар — неживой. Тас кала, тас каладынъ ишинде темир кала, темир каладынъ ишинде джансар бала. Каменный город, внутри каменного города железный город, внутри железного города неживой ребёнок. Печь, сковорода, хлеб. Чалпа — круг, рыболовная снасть для ловли сазанов. Чапур — цапля. Чарак — орудие, инструмент. Аьр чарагынъ сайма-сай, ислевши джыгыт, эринме. Инструменты у тебя все хороши, не ленись, работай, джигит. Чарык — свет, светло. Танъ атпага турганда чарык джулдыз тувады. Перед рассветом появляется Полярная звезда. Часык — стеснительный. Второе значение — жадный. Даьмсыз часык болмайым. Не буду неприятным, жадным. Чавыш — время ледохода. Второе значение — сало. Чегуьв — курить, взвешивать, взвесить. Картынъ чегеми? Твой муж курит? Ай дейди, мынавы майды ким чегип берди? Ай сказал, кто взвесит это масло? Чий — мат, циновка из прутиков тальника. Джиен — внук, ребёнок дочери. Челтек — решето, сито. Чилим сав, джон улус. Чинишке — тонкий. Чувсан — полынь. Чойтылув — забыться, теряться. Атынъыз чойтылмас, бар соьзин чазып чиберинъиз. Имя ваше не забудется, запишите вы все его слова. Чурга — иноходец. Чугыл — быстро. Чугынлатып чуйыстырам да чатам. Быстренько уберусь я и ложусь спать. Джумыртка — яйцо. Джумырткалав — нестись, нести яйца. Чумсав — велеть, приказывать. Ит итке чумсайт, ит куйрыкка чумсайт. Собака приказывает собаке, та — хвосту. Чылга — маленькая река, речушка. Чылгын — тамариск, ботаническое. Чылтыр — гладкий. Чылысув — передвигаться потихоньку, приступать к работе. Кызметке чылыс. Приступай к работе. Чыра — речка, малая протока. Чырланкы — жаворонок. Чырнайлав — не уважать, недолюбливать. Айсылу да булай чырнайлайды. Не любит, недолюбливает Айсылу. Чыртув — пахать. Сабан ман чырталар. Пашут плугом. Буква Ш. Шабак — зоологическое, лещ. Шабан — ленивый. Шабан ат — ленивая лошадь. Шагала — чайка. Шагалады атмайдылар. Чаек не стреляют. Атмайдылар. Не стреляют чаек. Шагыл — сыпучий песок на барханах, холмах. Шаян — зоологическое, рак. Шайтан кулак — грибы. Шала — головешка, обгорелое полено, головня. Шалаша — сени. Затты шалашага салдынъыз ба? Вещи сложили в сенях? Шалкамнап — лежать, откинувшись назад. Шалув — косить, грести. Шал куьшпенди дегенде кальян болды сылтавы. Когда говорят: «Греби вёслами», ему мешал кальян. Шама — выпитый чай, остаток. Шайдынъ шамасын саласынъ. Кладёшь остаток от чая. Шандас — красивый. Элимиз шандас. Страна наша красивая. Шапашот — кетмень, мотыга. Шара — большое блюдо для супа, из которого разливают суп в тарелки. Шаралык — гостинец. Шаруа — хозяйство. Бурында халк куьн коьрген. Шаруасы тогай бойында. В старину народ так жил, всё хозяйство на лугу. Шарлак — чердак, мансарда. Шарлакка шыгып карасам, Курман айы тувыпты. Смотрю я с чердака, родился месяц Курбана. Шанъ — пыль. Баладынъ уьсти-басы шанъ. Вся одежда ребёнка в пыли. Шынлав — петь песню. Шегуьв — курить. Шеге — гвоздь. Тырыскан таска шеге кагар. Старательный гвоздь в камень вобьёт. Шегужен — кулик. Шийки — сырой. Шийки тас — сырой кирпич. Шеке — висок. Шекки — весы. Шекки мен сдавать этеди. Сдаёт по весу. Шелтев — просеивать, веять. Шелтеймиз, уьстинде калады коьрпеси. Просеиваем, на поверхности остаются отруби. Шембер — большой платок для головы. Шешей — сноха, молодая так называет старшую. Шешен — красноречивый, умный певец. Коьре-коьре коьзли боларсынъ, соьйлей-соьйлей шешен боларсынъ. Гляди-гляди, станешь зрячим. Говори-говори, станешь красноречивым. Чучуру — захлебнуться. Шогал — молоки рыбы. Шокпар — булава, палица, кистень. Колыннан келмес шокпарды белине кыстырган. Не умеет пользоваться, а палицу заткнул за пояс. Шокырак — беговая лошадь, средняя между иноходцем и рысаком. Шомака — поварёшка, половник. Шоршу — плескаться, о рыбе. Балык шоршып тур — рыба плещется. Шокыр — мелкая рыбья кость. Шоьлдев — жажда, жаждать. Мен шоьлдеп турым — я испытываю жажду. Шуьдир — путы, чтобы стреноживать лошадей. Шуьйре — зоологическая вобла. Шуьйре шыбын — комар. Шуьшкиру — чихать. Шуьнгиль — водоём круглой формы. Шувак — солнце, солнечный день. Буьгуьн куьн аьруьвгине, шувак. Сегодня день довольно ясный, солнечный. Шувал — печная труба, дымоход. Шувалдан шыгыпты, кап-кара болып шыгыпты. Из трубы вышла, чёрная-чёрная вышла. Корова. Шуватлав — возглас одобрения. Шуватлап тойды оьткерген джасы, орта, картыман. Весело, с возгласами одобрения провели свадьбу, собрав людей среднего возраста, стариков и молодёжь. Шыбалтып — длинно. Роза куьйлекти шыбалтып кийди. Роза носила длинное платье. Шыганак — локоть, локтевой сустав. Шылым — слизь у рыб. Шым — дёрн. Шымтыракай — смешанный, испорченный. Шынатай — мизинец. Шырын. Шырын тил — приятный язык. Бир джигит бар шырын — есть один красноречивый парень. Шырын алма — сладкое яблоко. Шынъыру — пищать, издавать звук. Шибрек — севрюга. Шибрек, второе значение — тряпка. Буква Ы. Ык джер — тихое место, подветренная сторона. Кай джерде ык джер, со ерге уьйе береди кумды. Где тихое место, там и наносит песку. Ыслав, ыстав — поймать, ловить, держать. Калай ыставатыр балыкты — как он ловит рыбу. Ысув — строгать. Ильмек — петля, застёжка, вешалка. Ирге — стена, дом. Кишкей той котырылган сонъ кыз ман джигитти иргеге салад. Иритки — окислитель для молока, брынза, закваска. Инген — верблюдица. Буква Дж. Джавлык — платок. Джавлык тартув — повязать платок на голову. Басына джавлык тартып олтырганда ийтлер уьрипти. Когда повязывал платок на голову, залаяли собаки. Джалав — знамя, флаг. Джыгылмас бизим совет джалавы. Не упадёт наше советское знамя. Джан тенъим — подруга, ровня. Аданасым, джан тенъим, бирге болсын тойымыз. Родная подружка моя, пусть свадьбы наши пройдут вместе. Джатак — шапка. Ай джарыкта келмесенъ, аягынъ сынсын, ак джатак. Если не придёшь, когда луна светла, пусть нога твоя сломается, человек в белой шапке. Джийгизу — кормить, давать есть, заставлять есть. Дагырда бузав емизе, бузав таяк джийгизе. Разговор кормит телёнка, телёнок заставит есть палку. Джиен — внуки, внучки, родившиеся от дочерей. Джиеншер — правнуки, правнуки от внучек. Джель — натянутый канат для привязывания телёнка. Джеллев — заарканить. Джеллеп бие байлаган бабамыз бизим коьп ногай. Много кобыл заарканил за свою жизнь наш дед. Джелимнев — смазывать клеем, склеивать, клеить. Джомбак — клубок. Джомбагым кутылды — клубок мой покатился. Джопар тышкан — выхухоль.